ในสมัยพุทธกาล มีเทวดาลงมาถามพระพุทธเจ้าว่า เป็นหยังภิกษุผู้เพิ่นประพฤติปฏิบัติธรรม บวชเข้ามาแล้ว หรือว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรม เป็นหยังผิวพรรณคือผ่องใส คือมีวรรณะสวยงาม แต่อยู่ในป่า ในสมัยพุทธกาลอยู่ในป่า ผ้าก็บ่ได้ประณีต แต่ว่าเป็นหยังคือมีผิวพรรณสวยงาม มีออร่า ก็เพราะว่าเพิ่นปฏิบัติธรรม เฮ็ดจิตให้สงบ เฮ็ดจิตให้สงบ โดยการทำสมาธิ พอทำสมาธิแล้ว ตัวสมาธิหรือว่าตัวความสงบนี่ ก็สิไปคอยชำระจิตใจ จิตใจของคน หรือว่าของผู้ปฏิบัติธรรมนั่น บ่ให้ไปคิด บ่ได้ไปคิดถึงอดีตที่ผ่านมา บ่ได้กังวลว่า จากคนที่เคยมีทรัพย์สมบัติ พอสละออกมาบวช มาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้ว บ่ได้มีความกังวลห่วงหาในสิ่งเหล่านั้น จิตใจก็บ่กระวนกระวาย หรือว่าบ่นึกถึงอนาคตว่าสิมีข้าวปลาอาหารบ่ หรือว่าสิมีของที่ประณีต หรือว่าเป็นปัจจัยสี่จังซี้ สิมีบ่จังซี้ เพิ่นบ่ได้คำนึงหา เพิ่นอยู่แต่กับความสงบ อยู่ในปัจจุบัน มีสติอยู่ในปัจจุบัน บ่ได้นึกถึงสิ่งที่มันผ่านมา ก็เลยเป็นผู้มีผิวพรรณที่ผ่องใส เพราะว่าบ่มีความกังวล เพราะว่าบ่มีนิวรณ์ ความขวางกั้นในการความสงบ จิตใจบ่ได้มีความกระวนกระวาย อยู่ในความสงบจังซี้ นี่คือก็เลยเกิดเป็นผิวพรรณผ่องใสขึ้นมา เพราะว่าจิตใจที่มันสงบแล้ว มันก็สิไปเฮ็ดให้ในร่างกายเฮานี่เกิดเป็นความผ่องใสขึ้นมา ตัวนี้คือเพิ่นจั่งว่าให้เฮาเจริญฌาน หรือว่าทรงฌานในการทำสมาธิให้เกิดความสงบขึ้นมา พอเกิดความสงบขึ้นมา บุญก็สิเกิด บุญเกิดในตอนที่เฮามีสติอยู่ในปัจจุบัน เพราะว่าจิตใจเฮาบ่มีความโลภ บ่มีความโกรธ บ่มีความหลง เพิ่นจึงเลยให้หาเครื่องอยู่ หาวิธีปฏิบัติ วิธีปฏิบัติก็คือดูลมหายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หรือว่ากำหนด ผู้ที่ฝึกอุณโลมเป็นก็อยู่กับอุณโลม อันนี้คือเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติที่หลวงพ่อเพิ่นนำมาให้ฝึกหัด ตัวอุณโลมก็คือเป็นอุเบกขาเวทนา ก็คือเริ่มต้นก็คือลมหายใจ ลมหายใจก็คือกายในกาย เวลาเฮาอยู่ในกายในกายแล้ว ความรู้สึกทั้งหลาย บ่ว่ายินดี ความยินดียินร้าย ก็สิบ่ออกไป เกิดเป็นความรู้สึก เกิดเป็นอุณโลมขึ้นมา โดยที่บ่ได้คิดไปนึกหาสิ่งใด ตัวจิตเฮาก็สิเห็นความปรุงแต่งมัน คอยสังเกตจิตว่าเวลาใดที่มันบ่เป็นอารมณ์อุเบกขานี่ก็คืออุณโลมมันเสียไป ก็เพราะว่าจิตเฮานี่ปรุงแต่งไป หรือว่าคิดไปหาสิ่งนั้นไปหาสิ่งนี้ ก็เลยเกิดเป็นตัณหาขึ้นมา เกิดเป็นความอยากความพอใจขึ้นมา อันนี้คือเวลาใดที่เฮาออกไป แต่เวลาใดที่เฮาอยู่ในลมหายใจ หรือว่าอยู่กับฐานของกายอันใดอันหนึ่ง จิตเฮาสิบ่มีความเห็น บ่มีความเห็นว่าถูกว่าผิด บ่มีความเห็นว่าดีว่าชั่ว อันนี้คือเวลาใดที่เฮาอยู่ในกาย ก็ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้ ก็เลยเกิดเป็นความผ่องใสขึ้นมา บ่มีความโศกเศร้าอาลัยอาวรณ์นำสิ่งใด มีสิ่งใดก็อยู่ไปกับสิ่งนั้น บ่ได้คิดว่า ก็เหมือนทางโลกเฮานี่ก็สิวิ่งตามกระแส มีเสื้อผ้าสวยๆงามๆใส่ มีรถหรูๆจังซี้ มีเครื่องประดับประดา แต่ว่าในทางโลกที่สวยงามได้ก็เพราะว่าอาศัยเครื่องประดับ หรือว่าเสื้อผ้าจังซี้ หาเสื้อผ้างามมาใส่ หาเครื่อง หรือว่ามีทองมีเพชรมาประดับประดาในร่างกายในเสื้อผ้า อันนี้คือเป็นผู้ที่มีเครื่อง ดูแล้วสวยงามในทางโลก แต่ว่าในทางธรรม เพิ่นเบิ่งทางจิตทางใจ ทางจิตทางใจ ผู้ใดมีความโลภ ความโกรธ ความหลงน้อยลง นี่ก็สิผิวพรรณ หรือว่าจิตใจก็สิผ่องใสออกมา เมื่อจิตใจมีความผ่องใส ร่างกายก็สิผ่องใสออกมานำ ร่างกายกับผิวพรรณก็สิดีไปนำ อันนี้คือความบ่โศกเศร้า บ่โศกเศร้า บ่อาลัย บ่คำนึงถึงอดีต บ่ได้เพ้อฝันถึงอนาคต ผู้เพิ่นไปประพฤติปฏิบัติธรรมก็เลยเกิดมีความเป็นผ่องใสขึ้นมา อันนี้คือเทวดาเพิ่นมาถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยแสดงธรรมให้ฟังว่า อันนี้คือเป็นเหตุ เพราะว่าเหตุให้เกิดความผ่องใสก็คือมีสติอยู่ในปัจจุบัน อยู่กับลม บ่ได้นึกถึงว่าในภายภาคหน้า เฮาสิมีกินบ่ ทรัพย์สมบัติเฮาสิมีบ่ เฮาสิร่ำ เฮาสิรวยบ่ จังซี้ เฮาบ่ได้นึกถึง เพราะว่าในอดีตบางคนอาจสิเคยร่ำรวยมา อาจสิเคยร่ำรวย หรือว่าอาจสิเคยทุกข์เคยยากมา เป็นคนทุกข์ยากลำบากมา ก็บ่ได้นึกถึงว่าเฮาเคยทุกข์เคยยากลำบากมา ตัวนี้ก็เลยเกิดความกังวลนั่นก็หายไป ความสุขก็เลยเกิดขึ้นมา ความสุขเกิดขึ้นในปัจจุบัน เพราะว่ารู้จัก มีสติอยู่ในปัจจุบัน รู้สึกตัว เมื่อใดที่เฮารู้สึกตัว จิตใจเฮาก็สิบ่ไปเกาะในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง รู้สึกตัวนี่ก็คือลมหายใจ หรือว่าตัวจุดอุณโลม ตัวนี้คือแนวทางที่เฮาฝึกหัดปฏิบัติ เนี่ยเป็นแนวทาง เพราะว่าสิ่งทั้งหลายถ้าเฮาอยู่กับตัวนี้ได้ อยู่กับลม อยู่กับอุณโลม ความทุกข์ ก็สิบ่เกิดขึ้นแก่เฮา ความทุกข์ที่เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาบ่มีสติอยู่ในกาย บ่มีสติอยู่ในกาย คิดไปนำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมา ก็เลยเกิดเป็นอารมณ์ความบ่พอใจขึ้นมา เมื่อเกิดอารมณ์เป็นความบ่พอใจขึ้นมา เมื่อเฮาบ่รู้ เฮาบ่รู้ว่ามันเกิดอารมณ์ใดขึ้นมา ก็เลยเป็นทุกข์อยู่กับ จมกับความทุกข์อยู่ในสิ่งนั้น ในเมื่อทุกข์ขึ้นมาแล้ว เวลามันทุกข์ ทุกข์มันเกิดขึ้นมา เฮาบ่รู้ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด บ่รู้จักวิธีออกจากทุกข์ ก็เลยเป็นทุกข์จมอยู่จั่งซั้น ก็เลยคิดหาว่าเป็นนำสถานที่บ้าง เป็นนำบุคคลบ้าง เป็นนำสัตว์สิ่งของบ้าง ไปโทษสิ่งภายนอก โดยที่บ่ได้เห็นว่าเจ้าของทุกข์ เพราะว่าใจไปยึดไว้ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็เลยเกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมา เพิ่นจึงว่า ความสุขหรือว่าความทุกข์ เวลาเฮามีคน คนมีความทุกข์มานี่ สิไปหาไหว้พระ ไหว้เจ้า ไหว้เจดีย์ต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ คิดว่าศักดิ์สิทธิ์สิซ่อยให้เจ้าของพ้นทุกข์ได้ แต่จริงๆ แล้วซ่อยบ่ได้ บ่ได้ซ่อยให้เจ้าของร่ำรวยได้ สิ่งที่เฮาจะร่ำรวยได้คือการลงมือกระทำ ทำเหตุในปัจจุบัน ทำเหตุในปัจจุบันนี่คือทำงานโดยความสุจริต บ่ได้ไปคดโกงผู้ใดจั่งซี้ ทำไปตามเหตุตามปัจจัย คอยสะสม รู้จักเก็บอดออมไว้จั่งซี้ ก็สิเฮ็ดให้เฮาร่ำรวยขึ้นมา หรือว่ามีทรัพย์สินสมบัติ รู้จักเก็บ รู้จักใช้ รู้จักพิจารณา รู้จักพิจารณาเบิ่งว่าสิ่งใดควร สิ่งใดบ่ควร ถ้าเฮาบ่มีสิ่งเหล่านี้เข้ามา ถ้าบ่มีรู้จักว่าในการประพฤติปฏิบัติธรรมจั่งซี้ บ่รู้จักว่าสิ่งใดเป็น สิเฮ็ดให้เฮาพ้นทุกข์ เพราะว่าในสมัยก่อนนี่ คนทั้งหลายสิมักไปขอนำศาลเจ้า นำผีปู่ตา โดยว่าสิเฮ็ดให้พ้นทุกข์ได้ โดยความเห็นว่าสิเฮ็ดให้พ้นทุกข์ได้ แต่จริงๆ แล้วสิ่งเหล่านี้บ่สามารถเฮ็ดให้พ้นทุกข์ได้ สิ่งที่พ้นทุกข์ได้คือเฮาพึ่งตนเอง พึ่งตนเอง เพราะว่าเพิ่นให้พึ่งตนเองถึงจะพ้นออกจากทุกข์ได้ ถ้าเฮาบ่พึ่งตนเองก็ไปพึ่งสิ่งเหล่าอื่น คือเป็นเพียงแค่ว่าความสุขเพียงแค่ชั่วคราว ความสุขเพียงแค่ชั่วคราว เพราะว่าหยัง เพราะเฮาไป เหมือนกับเฮาไปขอกินน้ำคนอื่นจั่งซี้ โดยที่เฮาบ่มีน้ำกิน ไปขอเขาอยู่ ไปขอที่พึ่งอาศัย แต่จริงๆ แล้วบ่แม่นของเฮา ไปพึ่งคนอื่น แต่ว่าถ้าเฮามีเป็นของตนเองแล้ว เฮาก็สิรู้ในตนเอง โดยที่บ่ได้ไปพึ่งพาอาศัยคนอื่น เพิ่นเลยให้เอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งในจิตในใจของเฮา ถ้าเฮาพึ่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แล้ว ก็มีแต่ อย่างน้อยๆ ถ้าเฮาตายไป ก็ยังไปในสุคติ แต่ว่าถ้าสิ่งเหล่านั้นก็ย่อมมีความทุกข์ติดตามอยู่แล้ว เพราะว่าหยัง เพราะว่ามีความปรารถนา มีความหวังว่าเฮาไปไหว้สิ่งเหล่านั้นแล้ว เขาสิเฮ็ดให้เฮาพ้นทุกข์ บางครั้งก็บ่พ้นทุกข์ก็มี บางคนได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอกุศลมันหายไปแล้ว ผลบุญมันให้ ผลบุญที่เคยสั่งสมมา ก็เลยคิดว่าเป็นเพราะไปไหว้ไปขอ แต่จริงๆ แล้วบ่แม่น เป็นผลบุญที่เจ้าของกระทำไว้ ทำไว้ในกาลก่อน พอมันฮอดเวลาให้ผลมา มันก็ให้ผล จากคนที่ทุกข์ยาก ทุกข์ยากลำบาก ก็สามารถเฮ็ดให้รวยได้ เวลาบุญมันให้ผล คนรวยก็เหมือนกัน เวลาอกุศลมันให้ จากร่ำรวย มีทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็สามารถหายไปได้เหมือนกัน เวลาอกุศลมันให้ เวลาอกุศลมันให้ มันสิปิดเบิด ปิดทุกอย่าง จากบ่ฮู้จักดี บ่ฮู้จักชั่ว แม้แต่คนที่เคยร่ำรวยจั่งซี้ บางคนก็เอาไปเล่นการพนันจั่งซี้ เฮ็ดให้เสียหมดเลย เฮ็ดให้เสียทรัพย์สินเงินทอง อันนี้คือเวลาอกุศลมันให้ จากคนที่ร่ำรวย มั่งมีทุกอย่าง มีทรัพย์สมบัติ มีบริวารจั่งซี้ ก็เฮ็ดให้เสียไปได้ ก็เพราะว่าอกุศลมันให้ บุญมันเบิด เฮาบ่ได้สร้างสมบุญไว้ มันก็เลยเบิดไป อันนี้คือ เพิ่นจึงว่าให้เฮาสร้างสมบุญกุศล พยายามเฮ็ดบุญกุศลไว้ในพื้นฐาน ตามกำลัง ตามกำลัง หาโอกาส หาเวลา เหมือนกับเด็กน้อย เวลายามวันธรรมดา เขาก็ไปโรงเรียน แต่ว่ายามเลิกเรียนมา เขาก็มาไหว้พระสวดมนต์ อันนี้ก็คือ เป็นกิจวัตร เห็นเขามาทุกมื้อ ทุกมื้อ อันนี้คือเหมือนกันกับคนเฮา คนผู้ใหญ่ที่วัยการทำการทำงานจั่งซี้ ก็หา ควรจะมีเวลาพักในการไหว้พระสวดมนต์บ้าง ตัวนี้ก็สิเป็นการสร้างสมบุญไปในโต ได้ทั้งสมาธิ ในเวลาที่มาสวดมนต์ไหว้พระนี่ จิตก็เป็นสมาธิได้เหมือนกัน เมื่อจิตเป็นสมาธิเกิดความสงบขึ้นมา บุญก็เกิดขึ้นในจิตในใจ อันนี้ก็คือการไหว้พระสวดมนต์ คือเด็กน้อย เด็กน้อยขนาดเขาไปโรงเรียน ไปโรงเรียนมาเขายังมีโอกาสหาเวลามาไหว้พระสวดมนต์ เฮาก็คือกัน เฮาเฮ็ดทำการทำงานมา เวลาเลิกการเลิกงานมาก็ว่างจากทำการทำงาน ก็ควรจะหาเวลาพักจิตพักใจ ไหว้พระสวดมนต์ หรือว่าการทรงฌานเจริญฌาน ดูลมหายใจ ลมหายใจเข้าออกนี่ เพียงมื้อละ มื้อหนึ่งนี่ให้มันได้ 3 เวลาก็ยังดี ได้มากได้น้อยก็แล้วแต่ แต่ว่าขอให้นึกถึงลม นึกถึงลม เพราะว่าให้เฮาบ่ไปคิดนำการนำงาน หรือว่าไปคิดถึง สิ่งของ ลูกเต้าเหล่าหลานจั่งซี้ หรือว่าผัวหรือว่าเมีย บ่นึกถึงไผ นึกถึงลมหายใจ มื้อหนึ่งวันละ 3 เวลาก็ยังดี พอได้เกิดจิตเฮามีความสงบ มีความผ่อนคลาย ผ่อนคลายจากความทุกข์ หรือว่าผ่อนคลายจากความเครียดในหน้าที่การงาน อันนี้คือสิเฮ็ดให้เฮามีความสุข หรือว่าเฮาสร้างสมบุญไปในโต สร้างสมบุญไปในโตโดยที่เฮาบ่รู้ โดยที่เฮาบ่รู้โต แต่ว่าจริงๆ แล้ว เวลาเฮาอยู่ในลมหายใจนี่ มันสิเฮ็ดให้จิตใจเฮาผ่อนคลาย เหมือนคนเวลาเกิดความทุกข์ขึ้นมา เพียงแค่ว่าหายใจออกหรือหายใจ หายใจเข้าหรือหายใจออกแบบ เหมือนกับคนท้อ หมดลม หมดหวังจั่งซี้ อันนี้ก็คือเฮ็ดให้เฮาผ่อนคลาย ผ่อนคลายจากความทุกข์นั้นไปได้ จากที่มันทุกข์ๆ พอหายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆปล่อยออก มันก็จะเกิดความผ่อนคลายในสิ่งที่เฮากังวลอยู่นั่น ก็สิเฮ็ดให้เฮามีทางออกในชีวิต เกิดปัญญาขึ้นมา ถ้าเฮาบ่มีสติ บ่มีสมาธิ ปัญญาก็สิบ่เกิด ปัญญาในทางโลก ก็คืออาศัยความจำ สัญญาในการศึกษาเล่าเรียน แต่ว่าปัญญาในทางธรรมก็คือ นำสติกับสมาธิมาควบคู่กัน จั่งสิได้เกิดเป็นปัญญา สติเป็นตัวตั้งขึ้นมา สมาธิเป็นคอยสังเกต สังเกตอารมณ์ สังเกตความคิด เมื่อเฮาเห็นอารมณ์ เห็นความคิดเกิดขึ้นและดับไป ปัญญาก็สิเกิดขึ้นมาว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันบ่เที่ยงแท้แน่นอน ไปบังคับบัญชามันบ่ได้ เพราะว่ามันมีตัวตน เฮาก็สิได้เข้าใจในธรรมชาติ ปัญญาก็สิเกิดขึ้นมา เพิ่นจั่งว่า แสงสว่างใดสิเสมอด้วยปัญญานี่บ่มี ปัญญาถ้าผู้ใดมีปัญญาในทางธรรม สามารถเฮ็ดให้สว่างไสวได้ คนที่มืดบอด ถ้ามีแสงสว่างจากปัญญาขึ้นมา ก็สิสามารถนำพาให้คนพ้นทุกข์ได้ แสงสว่างปัญญาของธรรมนี่สิเฮ็ดให้คนพ้นทุกข์ได้ แต่ว่าในแสงปัญญาของทางโลก มีแต่สินำไปคดโกง หรือว่าข่มเหงคนอื่นที่มีปัญญาน้อยกว่า หรือว่าเฮามีความรู้หลายกว่าเขาสิ เฮาสิเอาปัญญาเหล่านี้ ไปกดขี่ ไปข่มเหงคนอื่น เพื่อว่าสิได้มี สิได้เป็น สิได้เป็นใหญ่ สิเป็นโตในทางโลก นี่คือปัญญาทางโลก แต่ว่าในทางธรรม เอามาเพื่อละ เพื่อปล่อย เพื่อวาง สิ่งที่เฮายึดถืออยู่ สิ่งใดที่เฮายึดถืออยู่นั่น เพิ่นก็เอาปัญญา หรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เพิ่นนำออกมาสอนนี่ ก็เอามาใส่ใจของเฮา เป็นเครื่องเดินทาง หรือว่าถ้าเฮายังบ่มีโอกาสเวลาประพฤติปฏิบัติ ก็อาศัยการทำบุญให้ทานไปก่อน หรือว่าไหว้พระสวดมนต์ ก่อนสิหลับ ก่อนสินอน ก่อนเวลาลุกขึ้นมาก็นึกถึงพุทโธ พุทโธก่อน ก่อนสิลุกออกจากที่หลับที่นอน อันนี้ก็คือพื้นฐานเล็กๆน้อยๆ เฮาเฮ็ดสะสมจากของเล็กของน้อยไปซะก่อน เพราะว่าตามกำลังบารมีของแต่ละคน ถ้าเมื่อใดบารมีมันเต็มแล้ว หรือว่าบารมีมันพอแล้ว มันก็สิเห็นความทุกข์ เห็นความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในใจของเฮา บ่แม่นความทุกข์แต่เพียงแต่กาย ใจมันสิเป็นตัวทุกข์ เวลามันทุกข์จริงๆแล้ว มันสิเห็นจากใจ เพราะว่าธรรมทั้งหลายเกิดจากใจ ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ถ้าความทุกข์ถ้ามันเกิดขึ้นจากจิตแล้ว มันจะเห็นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของมัน เปลี่ยนแปลงในใจ ความทุกข์ที่อยู่ในใจ เฮาเบิ่งไปเรื่อยๆ คอยสังเกตอารมณ์ต่างๆ สิด้วยสติ ถ้าเฮาบ่มีสติ เฮาก็สิจมไปอยู่ในอารมณ์ ควบคุมตนเองบ่ได้ ก็จั่งว่าให้เฮาฝึกสติ ฝึกสติอยู่กับลมหายใจ หรือว่าคำบริกรรม พุทโธ ธัมโม สังโฆ อันใดอันหนึ่ง เป็นเครื่องยึด ยึดเหนี่ยวจิตใจเฮาบ่ให้ไหลไปในตามโลก ถ้าเฮาบ่มีเครื่องยึด เฮาก็สิไหลไปตามโลก ตามโลกก็คือ ชาวโลกเขาเฮ็ดแบบใดก็เฮาก็สิเฮ็ดไปนำ เขาพาบูชา หรือว่าขอร้องอ้อนวอนสิ่งใดก็เฮ็ดไปนำ อันนี้คือความบ่รู้ เฮ็ดไปตามเขา เพราะว่าเฮาบ่มีที่พึ่ง ถ้าเฮามีที่พึ่งแล้ว คือพุทธธรรมสงฆ์จั่งซี้ เอาตัวนี้เป็นที่ตั้งของจิตของใจเฮา บ่เอาหยังแล้ว ก็คือพึ่งตนเอง เพิ่นสอนให้พึ่งตนเอง ธรรมะเพิ่นสอนให้พึ่งตนเอง จั่งสิพ้นทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาประพฤติปฏิบัติ จั่งสิพ้นทุกข์ได้ เพราะว่าบ่มีทางใด บ่มีอันใดสิเฮ็ดให้พ้นทุกข์ได้นอกจากคำสอนของพระพุทธศาสนา ศาสนาอื่นๆก็สอนเพียงแค่ว่าให้มีความสุข บ่ไปทำร้าย บ่ไปเบียดเบียน ให้เป็นคนดี แต่ว่าบ่มีศาสนาใดที่เฮ็ดให้พ้นทุกข์ได้ ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เพิ่นนำออกมา ก็คือให้เห็นทุกข์ ให้รู้ทุกข์ มันจั่งสิพ้นทุกข์ได้ เหมือนกับในธรรมจักร เพิ่นก็ยกเอาอริยสัจสี่ขึ้นมา ในอริยสัจสี่ก็คือมีทุกข์เป็นต้น ทุกข์เป็นเริ่ม ทุกข์เริ่มต้นขึ้นก่อนเลย เอาทุกข์เริ่มต้นขึ้นก่อน เพิ่นบ่ได้ว่าสุขขึ้นก่อนเด้ เพิ่นว่าทุกข์ขึ้นก่อน คนใดมีความทุกข์นั่น ถ้าเฮากำหนดรู้ สักพักหนึ่งทุกข์มันก็สิหายไป แต่ว่าถ้าเฮาบ่รู้สึกตัว เฮาก็สิทุกข์อยู่นำมัน ทุกข์นำมันไหลเพลินไปกับความคิดนำความปรุงแต่ง ก็เลยเกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเพิ่นจึงว่าให้เฮาหาเครื่องอยู่ เครื่องเกาะ หรือว่าวิหารธรรม ก็คือพุทโธเป็นที่ตั้ง พุทโธบ้างมื้อหนึ่ง สามเวลาให้มันได้ เช้า เที่ยง แลง อย่างน้อยๆให้มันได้มื้อละสามเวลาก็ยังดี เอา ส่ำนี้ละ สาธุ